Мшбзи. Ари йахьчӏва зны йапшымкӏва мш дупӏ, мш хайырпӏ. Йахьчӏва адуней йшабгу зымгӏвадзугьи абызшва шхӏхчуш, абызшва ауыс зымгӏва йшрапхъу, йаргьи ахьачӏва хӏырдурныс ахъазла ари апш мш хайырта хӏайззатӏ. Ауаса йыншан йахьчӏвагьи ауи абызшва амш адуней шабгу йыкву зымгӏвадзугьи ауи ауыс гӏащтӏырхтӏ. Хӏаргьи абазаква, абхазква, абаза уагӏахъа ауи тшадхӏкӏылын йахьчӏвагьи абазала диктант гӏагӏвитӏ. Хӏъанызлакӏгьи абаза хӏхӏвитӏ, абхаз хӏхӏвитӏ, хӏъанызлакӏгьи ауи ауыс тшадхӏкӏылитӏта йшхӏхчуш, хӏаргьи хӏрылалитӏ хӏуагӏахъа, адиктант рыцгӏагӏвитӏ йахьчӏва. Йахьчӏвагьи дгӏахӏгвалашвахитӏ зджьара йгӏанымхауата бзи йыгӏбауа Гулия, абхаз литература, апсуа литература цӏолата-цӏолата ахьачӏва зрыбагъьаз, ащайдза зрыбагъьаз Дмитрий Гулия бзидздзата дгӏабауата, хӏгвы дтата ауаса хӏбзазитӏ, Анчва дукӏ дузыразхатӏ хӏвагьи йахӏхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏта арахьари хӏуагӏахъа рахькӏьалагьи тшынасырхитӏ, йсхӏвуштӏ, ари апш ауыс зны-зны йагӏвхӏымщтуата, абари йахьчӏва диктант гӏагӏвитӏ, ауаса зынгьи хӏгвы йтыхӏымхуа, заман хӏауата хӏыбызшва йанакӏвызлакӏгьи, хӏыбызшва хӏхчарныс ахъазла хӏадынхалра атахъыпӏ, аунагӏваква рпны хӏара-хӏара хӏанашӏашвара хӏыбызшвала цкьата хӏайчважвауа. Ауи апш абызшва ажва апхьадзагьи йалу зджьара йгӏанымхауата къару амапӏ. Йгьи агӏвычӏвгӏвыс дзыргӏвычӏвгӏвысуа ауи акӏвпӏ, абызшва ажва йгӏацӏанакӏуа цӏолата-цӏолата йангӏадыруа, ауи акъару йаму ангӏадыруа, ажваква сакъ-сакъгьи йгӏалхӏхитӏ, хӏанчважвауагьи сакъ-сакъта хӏчважвитӏ, йгьи йгӏацӏанакӏуа шнахӏырдзахуаш, уыста йшхӏчпуш ацӏыхъва хӏтагылитӏ. Ауи акӏвпӏта сшвзыразпӏ, сашвшваква, йахьчӏва абар Петербург апынгьи араса хӏайззатӏ, адиаспора, рыцӏагьи щардатагьи хӏтахъын, ауаса хӏызнейуа хӏахъвда йыквхӏцӏитӏ, рыцӏагьи щардата хӏшайззуш, хӏуагӏахъа йырцӏа йшдухуш, адиктант згӏвквауа, хӏшӏнахьаква згӏвквауа ауат хӏшрылалуа. Швнай, хӏджвыквылпӏ, адиктант йаухӏщпта гвыбзыгъата пшдзата йхӏрымгӏвыспӏ, йрыцхӏкӏпӏ. Уахьчӏва Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны зымгӏвагьи йацыргӏвуа диктант гӏагӏдашитӏ. Швгвы тшныта швдзыргӏвы. Санапхьауа асхъан бзита швдзыргӏвырквын, ашӏасыгаквагьи хъагьи зымгӏва шваъуаштӏ. Зракӏата дарыла хӏынхара хӏалгатӏ. Аллахӏ дукӏ дбзыразхатӏ. Анчва дукӏ дбзыразхатӏ. Гвыргъьара ду хӏыман йахьчӏва, хӏгвы йалахӏатӏ йгьи хӏыбызшва къару гӏахӏыланацӏатӏ.